Awˬ hk'e k'oˆ, a vaˇ tuˬ chi ca htawˇ-e shehˍ teˇ hpaˍ ca ve leh, ca hk'e awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ ve a naˍ teˇ hpaˍ, ca htawˇ-e shehˍ teˇ hpaˍ ca ve leh ce, a naˍ teˇ hpaˍ vaˇ tuˬ ca leh ca ve teˇ pawˆ ca laˇ-e shehˍ teˇ hpaˍ shiˍ ve ca hk'e te yaꞈ shawˍ kehˉ meh. Ca htawˇ-e shehˍ teˇ hpaˍ ca ve leh pehꞈ tuˬ lawˬ. Teˇ chaw a vaˇ tuˬ nehˬ, a maꞈ teˇ ci laꞈ leh teˇ chaw ca leh ca hk'e te meh awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ ve chi ca htawˇ-e shehˍ teˇ hpaˍ le. K'oˆ heˍ, naˆ hpu nawˬ la law g'uˇ leh ca ve shehˍ g'uˇ leh ca shiˍ tuˬ lawˬ a vaˇ tuˬ nehˬ. Maˇ chawꞈ g'a maˇ chehˇ lawˬ meh. Maꞈ teˇ pehˇ baꞈ kiˬ leh teˇ pehˇ baꞈ huˍ laˇ. A vaˇ tuˬ k'oˆ ve, a vaˇ tuˬ meh teˇ ci lawˬ ma laˬ. Meh shiˍ teˇ ci awˬ meh nuˬ ceh g'a shiˍ. Maˇ vaˇ tuˬ ca ve ce maˇ tuˬ. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ vaˇ tuˬ k'oˆ ve, mehˬ jaˇ ve teˇ ceuˬ. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ vaˇ tuˬ chi meh ha meh. Nawˬ hpaˍ na Aˍmeˍriˆkaˍ nehˬ hk'a chi neˇ neˇ a lawˬ-e maˇ. Mehˬ jaˇ ve vaˇ tuˬ teˇ ceuˬ nehˬ chi ve. Chi a meh hk'e yaˇ tawˆ-e. Chi a teˇ caˇ k'o mehˬ jaˇ. Dawˇ nawˇ tuˬ k'o, Bamboo shoot, bamboo cane for cooking, very, very delicious. Ngaˬ meh, a viˉ meh shiˍ, a viˉ paw shiˍ, a laˬ na hk'aˇ-oˬ, a vaˇ tuˬ, a vaˇ tuˬ caˇ yaˇ gaˇ, giˇ leh caˇ laˇ. A meh g'aˇ shehˍ hk'awꞈ yaˇ daꞈ jaˇ. A zuhꞈ nyi heˉ teˇ hpaˍ le ca giˇ leh ca caˇ laˇ ngaˬ choˬ. Yaꞈ shaw kehˉ meh ca htawˇ-e shehˍ a vaˇ tuˬ ca ve pehꞈ tuˬ lawˬ ngaˬ. Ngaˬ ca yiˍ maˇ gaˇ te leh, yiˍ maˇ ca ve pehꞈ shiˍ teˇ ngaˬ chawꞈ kaꞈ maˇ heˆ. Awˬ bon uiˍ jaˇ k'o, awˬ bon uiˍ jaˇ k'o, chi a yiˍ maˇ liꞈ a vaˇ tuˬ ca ca ve. Maˇ chawꞈ baˆ ki leh te ve laꞈ ce a maˍ laꞈ na hpu nyi maˇ laˇ ve. Caˇ ve tuˬ leh ca ve ce, ca htawˇ yaw. Oˇ hk'e awˬ bon uiˍ jaˇ meh a ma g'a le. Ca ca shehˍ a na teˇ hpaˍ le awˬ bon uiˍ jaˇ ca htawˇ-e shehˍ le. Yaꞈ nyi Memorial Day, วันนี้เป็นวันระลึกถึงผู้ล่วงลับไปแล้ว หรือว่าผู้ที่ปกป้องประเทศ ทหารทั้งหลายนะครับ เป็นคำภาษาอังกฤษเรียกว่าวันระลึกถึงบรรพบุรุษ หรือว่า Memorial Day. Mvuhˇmiˬ awˬ taˍ hkaꞈ suh paˍ taˍ nawˬ taˍ haꞈ teˇ hpaˍ, mvuhˇmiˬ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ ve g'uˇ suhˍ lo hk'a ceˬ geuꞈ ve a tehˬ a ma ve a naˍ ma k'oˆ, leuˉ leh G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon dawˇ nawˇ ve awˬ nyi, yaꞈ nyi teˇ g'aˇ kehˬ kaꞈ a te nehˬ, วันนี้เป็นวันหยุดนะครับ เป็นวันหยุดราชการ ขอบคุณพระเจ้าในทุกๆกรณี Thank God for everything, every situation in life, for His amazing provision. Thank you. Thank you, Brother Tathone, Sister Isa, for the good heart, for sharing. May God bless you.